Wuov, nyei hnoi doqc liuz nzung ih zanc yie se naaiv mingh aengx gorngv deix fei baaih. Naaiv buangh mbuo mienh camv, bun mbuo mienh camv muangx. Dangh yie gorngv liuz fei baaih yie daaih wuov ndau wuov aengx gorngv deix waac. Qi lienh sien hlaax qi lienh zuqv, zuangx yuonh sien hlaax zuangx yuonh nyaangh, tin ndiev sueih maaih naanh beiv fongc, feix joux tih daaih fiem zeic huaang. Siaaux yaangh baauv tiqv jin huaa dienx, maiv maiv youh yinh tien siangx sin, ziux weih seix gen jamv guoqv dongc, kueiv liemh zoix seix yieqv taux sing. Siaaux yaangh pinv jangx huc keqc, maiv maiv youh yinh saaix sic jien. Zorqv youc beiv hnangv jiem-dongh setv, zorqv youc ndaauh yunh ziux nzuonx siux sen. Liangx liemh fioux hnangv jiem-dongh yaac ziux ziux tin zaangc torqv hungh louh. Nzoih zaangc linh doic, juangc dangx zoih yiem yunh yaac taux wangv weic henh. Waac dorngh beiv hnangv juangc taan suiv, duqv ginx zingh fin dorngx buv jiem. Tim wuonh yorc hnangv zingh youh zongc, yaac wangv seix gen jitv nyeic zingh, siangx zeix zinh cor tim yietv buonc, siangx juangc tin ndiev zinh cor juangc dorngx fiou. Haav dorv jin huaa yuonv yuonv zai, fongx wangc fei gorx i linh taaih. Tien gauh yuoqc liangx zaaix tangh tangh, yuoqc liangx tangh tangh ziaux sux faang. Fong cuei beic yuonh fei gorx korv, duqv liv wuonh ziangh youv jiv dorngx, jangx horc sux haiv weic waan zuonv, tih wuonh jangv uv maanv jangx horc. Yinh jaa suoc niv dorh lienh liz, zuqc jiv cong-mienh buqc naaiv horc. Jouv zuqc jouv mienh taangh, duqv niv lauz yaangh yaangh, sen sen weic binv haiv, haiv guoqv youv kin ziang. Jauv wuonh tong tien hiaaz, zorx fuqv zinx weic waangc, ih zorx cuon fong dienx, ziex taux ih wuonh ziang. Kungx waac doqc sou yaac zieqv nzaangc, wangv haengh sou nzaangc yaac bei mengh, cin liv laih longh wuonx dix zuqv, laih longh dix zuqv wuonx guaan in. Cong-mienh ziex yinh naanh deic hiauv, siau yaac jiv gorx wuonx sien yinh, baac jing hungh diex saeng yietv nyouz, ziux yietv nimc ging zoix buoqc dorngh. Zinh ziuh faanx kaanx jing wangc sic niv, kaanx jing mienv fuqv zaangc tin dorngh, ngorc meih zuqc gong sen yic niv, yietv kix caux ziou cien horc tangh. Jin yic tiauv ngorc yietv sic niv, tongx paaih zorx qiv saaix wuonh zaang, cih sic yuonh yuonh su korv duqv, su sux yuonh yuonh daaix qiv longh. Linh taaih maiv yuoqc cin sien siangx, liangv fien jauv i baav yaac fong. Janx qiex zong senv sin douv hanc, zorx guaang yongh i duqv su naanh, yorc youv taaix guoqv pin tien hiaaz, daaix horc zong tongv duqv sic guaang. Buang sin youh youh taux ging guoqv oc, faanx dongh ging oc korv, se qiv oc jaax. Faanx dongh weic zaangc ziuc kaux jien nyei zeiv oc, leiz loz-doic jaax maux weic sin piu daaih. Yangh biu weic corc bueix daaih weic corc hinc setv oc. Yangh buangh nqormh buv weic seix haengh oc zinh. Hiuv buc neix njiec camv maah sai yangh bouv hongh faang, laangc qiv weic seix haengh oc jaax. Ndau wuov faam dauh i joux gorngv fei faah an jienv naaiv bun mbuo muangx. Maaih ndau wuov ziangh hoc camv yaac mv maaih camv nor yaac mv duqv gorngv, se gorngv deix ndau wuov daaih an jienv naaiv hnangv. Nqa'haav hingv maaih ziangh hoc camv daaih gorngv camv deix. Ih hnoi yie gorngv Zeux Fuc Yunh, yie duqv daaih ziux gorngv dongh linh bieqc naaiv daaih buangh mbuo zuangx mienh. Loz-hnoi mbuo yiem Liaauc Guoqv deic-bung nyienh yienh hnyangx feix hlaax. Gorngv janx-lomc mborqv bieqc mbuo deic-bung, mbuo naaiv 1960 wuov hnyangx, janx nyei เดือน 4 วันที่ 17 mbuo deic-bung waaic duqv zoux baeng daaih biaux cuotv naaiv. Namh njoqc namh dueiv deic-bung, namh gengx deic-bung duqv buangh borqv-youz zuangx mienh. Mbuo domh nzoih juangc loz-hnoi dorh wuov mbuo nzaeng deic-bung daaih gorngv yiem wuov longc dorh lungh zaangc hleix zoux dang, dorh ndiangx-normh zoux suangx homc, ziex fuix ninh zingh. Nzaeng gau deic-bung mv duqv daaih mbuo ih zanc gorngv biaux nzaanx daaih laanh nor deic-bung yiem yaac mv haih duqv buangh. Ih hnoi ziux deix dongh linh bieqc naaiv daaih buangh mbuo zuangx mienh domh nzoih buatc se liouh hnyouv jangx. Yiem naaiv gorngv ndau wuov Faac Guoqv, Jangx Naanh Daac, gorngv mbuo Laauh Guoqv, Janx-Taiv, mbuo Aa^me^li^gaa mienh muoz haaix dauh duqv buangh se domh nzoih liouh hnyouv jangx. Yie gorngv dangh mv deix waac naaiv, deix fei faah naaiv yaac mv benx muangx se gorngv, guai gorngv mbuo se duqv laanh mienh duqv buatc wuov laanh mienh naaiv nyungc hnangv. Laengz zingh.